ୱାର୍ଲଡ କପ୍ 2024 ଗ୍ରୁପ୍ ଷ୍ଟେଜ୍ ସରବାର୍ ଲାଗି ଯାଉଛେ, ଆରୁ କିଛିଟା ମ୍ୟାଚ୍ ଅଛେ, ଆରୁ କ୍ୱାଲିଫାଏ କରିଛନ୍ ଇଣ୍ଡିଆ, ଆଫଗାନିସ୍ତାନ, ସାଉଥ ଆଫ୍ରିକା, ଅଷ୍ଟ୍ରେଲିଆ। ଇମାନେ କନଫର୍ମ କ୍ୱାଲିଫାଏ କରିଛନ୍। ବାଂଲାଦେଶ ଆର୍ ନେଦରଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଭିତରେ ଅଛେ ତା। ଆମେରିକା ବି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଥର ମ୍ୟାଚ୍ ଖେଲିଛେ T20 ୱାର୍ଲଡ କପ୍, ଆର୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଏକା କ୍ୱାଲିଫାଏ କରିଛେ। ଇଟା ବଡ଼୍ ଖୁସିର୍ କଥା ଏ। ମେଜବାନୀ କରିଛେ ଟିମ୍ ଆରୁ କ୍ୱାଲିଫାଏ ବି କରିଛେ, ସୁପର ଏଇଟ୍‌କେ ପହଞ୍ଚିଛେ। ଆରୁ ମ୍ୟାଚ୍, ଟୋଟାଲ୍ ମ୍ୟାଚ୍ 33ଟା ମ୍ୟାଚ୍ ହେଲାନ, ଆରୁ ସାତଟା ମ୍ୟାଚ୍ ବାକି ଅଛେ ଲିଗ୍ ଷ୍ଟେଜ୍‌ରେ। ଲିଗ୍ ଷ୍ଟେଜ୍‌ରେ ଆରୁ ବାକି ଅଛେ ସାତଟା ମ୍ୟାଚ୍। ତ ଇ ଆସୁଛେ ମଙ୍ଗଲବାର ମ୍ୟାଚ୍ ଖତମ୍ ହେଇଯିବା ଲିଗ୍ ଷ୍ଟେଜ୍‌ରେ। ଆର୍ ସୁପର ଏଇଟ୍ ମ୍ୟାଚ୍ ଆମର୍ ଅଛେ, 19 ତାରିଖ ସୁପର ଏଇଟ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯିବା। ଆରୁ 33ଟା ମ୍ୟାଚ୍‌ରୁ ଖେଲା ହେଇଥିଲା, ଆରୁ ତିନଟା ମ୍ୟାଚ୍ ରଦ୍ ହେଇଥିଲା ବର୍ଷାର୍ ଲାଗି। ଆର୍ ସୁପର ଓଭର୍‌ରେ ଦୁଇଟା ମ୍ୟାଚ୍ ପହଞ୍ଚିଥିଲା। ସୁପର ଓଭର୍‌ରେ ମ୍ୟାଚ୍ ଖେଲିକରି ଟିମ୍‌ମାନେ ଜିତିଥିଲେ। ତ ଇ ବର୍ଷ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ଲା ମ୍ୟାଚ୍ ବି ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ବି, ଲେକିନ୍ ବର୍ଷାର୍ ଲାଗି କେତେଟା ମ୍ୟାଚ୍ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ହେଇଗଲା। ସେଥିର୍‌ଲାଗି ବୋଲିକରି ଟିମ୍‌ମାନେ କ୍ୱାଲିଫାଏ ବି ନାଇଁ କରି ବହୁତ୍ ନିରାଶ ହେଇଛନ୍। ମାନେ କାଏଁ କର୍‌ମା, ସେଟା ଉପରବାଲାର ହାତ୍। ତ ବନ୍ଧୁମାନେ, ଇ ଚଳିତ ବର୍ଷ ଫାଇନାଲ୍ କିଏ ଜିତବା, ତାହା କମେଣ୍ଟରେ ନିଶ୍ଚୟ ଜଣାନ୍ତୁ। ଆର୍ ଫ୍ୟାନ୍‌ମାନେ, ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ ଭିଡ଼ିଓ, ନିଶ୍ଚୟ ଫଲୋ କରନ୍ତୁ ଆର୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ବି କରନ୍ତୁ। ମୋତେ ଭିଡ଼ିଓ ବନାବାର୍ ଲାଗି ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ବା। ଥେଙ୍କ୍ ୟୁ।